Dat Stöck heescht Boosch bade. Letztens wor ich an de Rentnerhütt, die in Klinkem in der Boosch. Do wor kenne do. Ävver rähts dat Stöck never die Hütt, do hinge üvverall Zeddel an de Böm. Ich deit, do moss ävver ens kieke jonn, menge es ene de Katz oder Hung avjehaue. Dat jövv et jo schon ens. Wenn ose Hung ene Knall hüert, well er sich bloß noch verstäke oder noh heem lope. Vör twie Johre kom de Frau Silvester ovends met der Hung noh heem, de janze Hung voll Dennenalle, weil ene ovends um 6 Uhr al knalle moos. Ich jing also kieke, wat op die Zeddele steet. Do stung: Waldbaden. Also in der Boosch koot mer bade. Wie kütt dann op so'n Idee? Ich wor noh heem un dat de Frau vertellt. Do säht die: Dat han ich dich letztens eesch vertellt, als ich met der Hung do wor. Dat häs du bestimmt net metjekräje. Un, säht se, wenn do kenne wor, woröm häs du dich dann net utjetrocke un in der Boosch jebad? Ich sag: Dat jing jo net, ich hatt jo kenne Hangdook met. Un wat meins de, wenn sich dat ens rundjesproke hät, wat dann et samsdes do los es? Un jetz stell dich ens vör, et hätt jerennt. Dann kanns de noh et Bade deheem ens dusche jonn. Nameddes kom os Dochter. Der han ich dat dann och vertellt. Die säht: Du bes beklopp, ming Fründin jöft jetz Kurse, wie mer in der Boosch bade deet. Do sag ich: Sag bloß, met so'ne Blödsinn kann mer och noch Jeld verdeene. Jo, säht se, dat es för die Lüt ut de Stadt, die kenne Boosch kenne. Ich sag: Die ut de Stadt, die kenn ich och. Trecke von Düsseldorf noh Harbeck, öm reuisch te wuene, un reje sich dann op, wenn ens ene Zoch kütt oder wenn et von et Feld ens noh Mös rückt. Wie jeet dat dann nu met dat Bade? Do säht se: Do lope de Lüt met necke Fööt dör der Boosch, öm te föhle, wat onger die Fööt so wasse deet. Gras oder Moos. Ich sag: Dat kann doch jeder. Wenn ene sare mööt, op do, wo er jetz grad steet, der Fuchs oder Has jeschesse hät, dat wör en Aufjabe. Dann modde se Bleer oprape un ens dran ruke un föhle, wie sich Gras aanföhlt. Jo, solang se et net ete modde, jeet et jo noch. Un dann nemme se noch Böm in der Ärm un denke derbie aan jet Schönes. Ich sag: Un du sähs, ich wör beklopp. Dat kann ich alles deheem in der Jaat han, do kost mich dat nix. Vörjester wor ich met de Frau en Berg op der Kerkhof. Op eemol kütt do ene op os to, pudelnäcks, beide Häng voll Gras, die hielt hä vör sich, so ziemlich onge, un froret, ob wer e Handy bei os hädde. Ich sag: Wollt er e Selfie make? Do halt ich so lang dat Gras fass. Nee, säht hä, ich wör ens jeer deheem aanrope, dat mich ene hole kütt. Ich wor in der Boosch bade un do han se mich et Fahrrad un de Klamotte jeklaut. Jo, sag ich, met dat Boosch bade, dat es jo eesch ene Aanfang. Demnächs komme do och noch Ömkleide un Spinde hin. Un soll et dann doch noch ene de Klamotte jeklaut weede, poot ich do noch ene Rhabarber hin. Dä es bäter als Gras, die Bleer verdecke alles, vüre un hinge. Han os dann die Nummer jevve lotte un em et Handy an et Uhr jehalde. Als dann bei däm deheem ene draan jing, do fing dä aan te jriene. Ich wor doch bloß in der Boosch bade un jetz es alles fott. Et Fahrrad, de Klamotte met Portemonnaie un Schlötel. Dann huurt se von die anger Siet: Ävver de Handy, dat häs de noch. Do säht hä: Kann mich jetz ene hole komme? Jo, wo bes du dann? Ich ben von der Boosch an de Bahn vörbie un jedes Mol, wenn ene met ene Hung kom, moss ich mich en et Jebösch verstäke. Dat Stöck Stroot ben ich dann jelope un jetz ben ich en Berg op der Kerkhof. Mich weed et langsam kald. Dann huurt se: Es jot, ich komm. Verstäk dich so lang hinger de Liekehall. Hä hät sich dann bedank un es avjetrocke. Nee, wat för e Beld. Ich han em noch hingerher jerope. Hat er ävver Jlöck jehat, dat hüt keen Beerdigung wor. Sons hätt am Eng noch ene de Polizei jerope. Wer send dann noh heem jejange un de Frau wor de janze Wäasch noch am Lache. Letztens han ich en neue Siedür för de Garage jebaut. De Frau säht: Wat make wer dann jetz met die alde Dür? Ich sag: Do säch ich jetz e Hetzke dren. Gah die noh de Rentnerhütt un monteer die do. Dann kann mer net bloß in de Boosch bade, nee, mer kann och noch op dat Klo jonn. Dat wor et.